Sufijo eymew. El sufijo eymew es un sufijo de transición de la acción del verbo de la tercera persona singular fey a la segunda persona singular eymi. Acción dirigida de él hacia un tú. Lista. Üngümün, üngümeymew, te esperó. Elun, elueymew, te dio. Kellueymew, te ayudó. Dungueymew, feypieymew, nütramkaeymew, lelieymew, matetuleymew, te sirvió mate. Llowdungueymew, llowdungulaeymew, no te respondió. Kiñe. Tami wenüy elueymew kiñe wiño awkantuam palin mew. Tami wenüy elueymew kiñe wiño awkantuam palin mew. Tu amigo te dio un wiño para jugar en el palin. Epu. Wiya amulu eymi Kurarewe mapu mew, kiñe lamien dungueymew mapudungun mew. Wiya amulu eymi Kurarewe mapu mew, kiñe lamien dungueymew mapudungun mew. Ayer, cuando fuiste tú a la tierra de Curarrehue, una lamien te habló en mapudungun. Küla. Wiya dewmaymi kiñe ruka, tami karukato Lig Kura kellupaeymew. Wiya dewmaymi kiñe ruka, tami karukato Lig Kura kellupaeymew. Ayer hiciste una casa. Tu vecino Lig Kura te vino a ayudar. Fentepuy taiñ chillkatun.